Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwanya. Vyokale. Ndimba de gatomenanga tela fana na yenia. Yenia. Dila ndimba de gatomenanga tela fana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Akwa tutukidi, akwa tukwenda, akwa tukutuka ku Mbanza Kongo. Tutuluka nwango ku Mbanza Kongo. Nana shushu nanga ku Mbanza Kongo. Yaya le vrai malien ku Mbanza Kongo. Tala yo wayengo. Kiambote, kiambote, kiambote kieno kwa yeno onsono. Kangwa Kongo dia Ntotela, mono wa mwan'eno, mono wa nleke eno, mono wa nkundi eno, mono wa ntekolo eno, Maria Masamba. Ngizidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu kia lumingu, twawizana mpasi vo twamokenanga vava ntia nsanda. I dina vo iluvene kiambote kwa yeno onsono luta kutulanda, kwa yeno onsono lukwiza kutulanda ku nima. Kiambote kieno, lumbu kiambote kwa yeno onsono. Bana bena kala nkokela vo nkokela mbote, bana bena vo fuku kala mpe fuku wa mbote, bana bekutumona mpe mu nsiuka, nsiuka mbote, konso kwa ola okutulanda. Mono wa mwan'eno, i mono ndwayu, ngizidi kala kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, wau na kikilu. Mono izolanga toma vovela kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, kina ku Kikongo i kiame, Kikongo kikilu. Mono yatoma kwiza sunzukila mpasi vo twavwa tumuna kaka e ndinga eto a Kikongo. Ii, kiaku mbuta, Kikongo i kieto. I dina vo kifwete kala kiasunda, tufwete kio sunzulanga e ntangu zawonso. I dina vo kiambote kieno, Mfumu Nzambi kakala yeno konso fulu vana lwina, o yeto mpe kwaku konso vana twina, o Mfumu Nzambi katulunda. I dina vo ngizidi diaka, lwenda kutulanda muna YouTube, tuna mwamuna muna nkumbu ya Kikongo Talk Show. Mu Facebook tunina mwamuna Malongi ma Kikongo. Kanti e fulu kieto kiaki tuvwanini mpasi muna mokena, tubokelelanga kio vana nsanda. Vantia nsanda kikilu tuvwandanga mpasi vo twatoma vunda, twatoma mokena, i wau na kikilu. I dina vo mu lumbu kia unu kikalanga mono mosi ko, nzenza kaka tukalanga yau. Mpasi vo twavwa tumuna e ndinga eto, mpasi twavovela mambu matadidi mayeto a Kongo. Ii, mayeto a Kongo kikilu muna ndinga eto mpe ya Kikongo tumokenenanga mo. I dina vo kina mono mosi ko, kanti mono bila natinanga e moko kieto, mono kisunzulanga muntu ko, kanti mvovo ivananga. Mpasi vo yani mosi kadisunzula kwani, o yeno yo mono twatoma kunzaya kikilu vava, kavove nkumbu ani, kavove zina diani, kavova kwe kevwandanga, vo ozola vo kavova mpe kata diani, yani kakozaya, kanti mvovo kwa yani mosi ivana mpasi vo kadisunzula. O yeno yo mono twalanda kikilu muna keba kwa onsono. I dina vo kiambote kiaku, tata. Kiambote, nengwa Masamba. Kiambote kieno, yeno awonso luta kulanda wa mu ntangwa yayi. Nkumbu ame Eduardo Lutete Karisto. Mono ngina ku nsi a Bélgica. Ngina va cidade imosi na tezo kia 10 quilómetros ya Bruxelas. Ose kwenda kuna Antwerpen, vava kati-kati. Então, i vava mvwandanga yo nkento, yo wana. Mono i se dia wana, yawuta sambanu wana, se matoko ye ndumba. Atekulu yau yo bizidi ku talo unu kiaki masika bena ko. E ndinga Kikongo, i ndinga mfunu kikilu. Yeto twawutukila muna Kikongo, ntima fwa, otu wilu, oyo monanga vo musi Kongo, kansi ke vova ndinga Kikongo. Edio dikumpananga ntima mpasi. Alors, muna talele kwa aya, tasidili kwa mindele aya, internet, kingandi, aiza bwa mu canal yayi, ya Papa Mpanzu kuna Londres, yandi ovovanga, longa Kikongo. Yayangalala kiki. Yambula o Nzambi kakala yandi. E ngindu zo kizeye ko kana kwe katuka zau. Kansi ngindu za mbote. Ekuma ndonga a Kongo, tuka kuna Angola, te kwa ku Mputu, te muna mawonso, muna musi Kongo, ke belendanga vova Kikongo ko, nsoni bemonanga. O unu, tuzolele vo twavovela e diambu diodio dia nsoni za vova e Kikongo. Ave dia nsoni zozo vezi tukanga. Ovova e ndinga ke, nga ke dia ni kala dia mpasi. Kansi yeto a Kongo, nsoni tumonanga. Wau unu, mbakamene kwa ngindu ya sa vo, yambula twavovela e nsoni zozo vana zitukanga. Ye kuma tumwenanga e nsoni. Ngeye mama Samba vo ilvo, kiuvu una kiau, ntela mesa unzenga, mpasi mono yambula vova kwau. Mayingi mambu mfwete vova. Alors, e ndinga eto ya Kikongo, i ndinga mfunu kikilu, konso una ntekele vova. Ndinga mfunu kikilu. Vo tutadidi ku muna mambu ma Nzambi, i ndinga ntete, Biblia yasekulwa muna ndinga eto ya Kikongo. I ndinga ntete. Kizeye kana vo vena diaka ndinga zankaka kuna Afrika. Kuna Afrika. Ndinga eto ntete yasekulwa, yasekulwa Kikongo. Kikongo kiokio, i kiakotesa e mambu ma Nzambi muna Afrika eto, o kunsi ya Sara. Então, kivovwanga kuna província norte de Angola. Mbanza Kongo, Uíge, ndambu ya Bengo, evo Bengo kiawonso, província zozo za utatu kivovanga ndinga Kikongo. Ndinga Kikongo ivovwanga muna nsi zitatu evo ziya. Ivovwanga kuna Angola, ivovwanga kuna Congo, kuna República Democrática do Congo, ivovwanga kuna República Popular do Congo, kuna Congo Brazza, ye ndambu a Gabão. Então, e ndinga yoyo ina ndinga imosi internacional. Wau, yeto tuta mona, o mu mbandu yayi, e ndinga ina vila. E ndinga ina vila. Konso una wavidila e latin, konso una wavidila e grec. Wau kadi, e tata Dualu. Ingeta. Mpasi vo twakota muna diambu diodio oyantikidi kala vo e Kikongo kieto kina vila. Mpasi twakota vovo, wau, muna ntu a diambu kikilu ditunete vava, tuta vovela vo, aweyi tufwete vanga muna tanina e ndinga eto ya Kikongo. Aweyi tufwete vanga muna tanina ndinga eto ya Kikongo mu nsungi yayi? Wau, muna ngeye, muna ngindu zaku, muna ngeye ozayidi, weyi kikilu yeto, o wan'eno, y'atekolo eno, nkia diambu tufwete, weyi tufwete longokela Kikongo wau, oyeno, luna vo mase meto, luzayidi kikilu e ndinga Kikongo, e ndinga luwutukidi, e ndinga lusansukidi, aweyi, yo mono kadi mpe mfwete vova kadi nze mvova Kikongo, aweyi tufwete vanga muna tanina e ndinga eto a Kikongo mpasi vo ke ividi ko? Vova kwa ngeye. Ina kwiza, i vovo yadi kwiza, i vovo nzolele vovela, ita vova vo i diambu diodio ditunete unu kiaki vava, kutakanu lwa e Kikongo kina vila, mvovele okala. Ndinga imosi internacional, ndinga imosi ivovele muna nsi zayingi. Wau kina vila e kuma. Kuma i kiole ndendele o mona muna mvidilwa Kikongo. Nsoni yo wonga. Nsoni yo wonga, e lekwa yoyo yayiole, ya tantu a ndinga Kikongo. Ita vidisa e ndinga Kikongo. Nsoni, muna nkia kuma? Ntangidi okala, kuna norte de Angola eto awonso, tuka Zaire, Uíge, ye Bengo, tulenda vova ndambu Malange, kizeye ko, Kwanza Norte, vamos, vamos, ndambu Kwanza Norte, bevovanga, tuvovanga e ndinga Kikongo. Wau, Kikongo, eto nkangu wowo, muna 1960, tulenda bakila, kayantika mvita kuna Angola, twazaula, twatina, twayenda kuna nsi ya kinzenza. Twayenda kuna República do Zaire, República do Congo, ntangu ayina, yayiza kituka República do Zaire, wau itukidi diaka República do Congo. Então, wau twalwaka kuna nsi yoyo, wantu twenda gwana ya babu de nsi yau, nana vo akwa Kongo Central, tuvovanga ndinga imosi kansi tulenda vova bantu bazolo kutuvengumuna, katula muna direito ya Kikongo. Maya bakala ndinga, bena ndinga, o Lingala ina muito influente kuna República Democrática do Congo. Então, akwa Angola, twalwaka kina vo nzenza muna nsi zo, twayenela massa. Muna ano na 1961, 62, twalwakila kuna Kongo, a massa, em grupo, wantu ayingi. Então, muna mavata mankaka, ke batuzola ko. Daniel Yalo kakutuzola ko, kansi mavata mankaka ke batuzola ko. Então, diakituka, muna condições zina twalwakila, muna República do Congo, condições zimosi za ke zambote ko. Ke zambote ko, muntu kunda zaulanga otinanga nsi andi, ke kalanga e condições zambote ko. Então, twamonikanga vo, nga ke twavelela ko, nga ke tuzeye mambu ko, nga, nana vo ampangi zeto bavita ko kala, bateka ko kala kala. Bateka ko kala kala kuna República do Zaire, kuna República do Congo, muna ntangu ayina. Kansi, wau twalwaka muna massa, em grupo, ke twatoma zolakana beni ko. Então, twakituka ne wantu mosi a luvezo, a lusakaneno. Kuna kwa yeto asi Angola twalwaka, yantikidi mona e nsoni. Yantikidi mona e nsoni. Konso wakala kuna Kongo, ozeye, o musi Angola, weka sakanene. Batuvana nkumbu Muzombo, e pourtant Muzombo ke fingu ko. Um povo que existe no norte de Angola. Mas twalwaka muna condições za fraqueza, ke twakala e poder yayingi ko, diamonika nga vo dia lusakaneno. Yo i lusakaneno lwantete, e nsoni zantete zo tumona. Então, musi Angola, busika kala vo, konso kalweke, ofwete swekama. Kalendi kudisunzula ko vo yandi musi Angola e kuma, wakala muntu a luvezo. Wakituka muntu a lusakaneno. E ndinga bavovanga yau, o yeto ke twalenda yo zaya ko, au lwaka akaka vo zayidi Lingala. Kadi, même aku eto ena twayenda wana bavova e Kikongo, vo luna vovana yandi vana fulu, olenda kuwa. Kansi vo lukalaka vo mu nzila luwanani vo fulu kulusi ya ndonga, kalendi kuzola diaka ko e kuma nge Kikongo vovanga kia nsi yau, kia yau. Tufwete tambulila vo, e Kikongo kieto kia norte de Angola, e Kikongo kiena kakala kuna Zaire, kuna Congo Central, muna ntangu ayina. Vena e miaka mvovo ke mikwendanga betela ko, ke mivovakana kumosi ko. Então, diasonganga vo, a ndioyo muntu ke weto ko, kwakaka tukidi. I vana twamonekenanga vo tusi Angola. Vana twamonekenanga vo twa nzenza. Avo una ye kana konso diambu dina vangidi, na direito akuna yau kansi, ke bemona yo ko, parce que nge unzenza. Tweza kota, twamosi ye mfulu, tukotele muna tutu kieto. Ke twazola diaka kudisonga ko, e diodio diza wuta nsoni, muna zingu kia konso ke lumbu. Muna zi escola twayenda tanga, nge uzayakanaka vo musi Angola, sia vo wavezoka, kana kuti ngangu kala zau. Asi bafwete kumonaka vo, lekwa kikondelo muna nge, kumusi nsi ko, unzenza. E diodio diawonso diza kuvananga nsoni zayingi, nsoni zayingi. Então, nsoni zankaka, i ponto antete, ponto anzole, wonga. Ovele ovo nsoni ye wonga, i twavidisa e ndinga Kikongo. Wesi ku meni lwaka vo kiuvu kiayuvudi nengwa Masamba vo, aweyi tuvanga. Aya, ambula ntete katula e kuma yoyo, itavanga vo, e Kikongo kina vila. Wesi lwaka muna mana mawonso ndenda kala mau, tulenda katudila nsoni zozo ye wonga wo. Wonga wanzole, muna 75, e nsi eto Angola yabaka kimpwanza. Twayiza kwaku, twalwaka kuna Angola. Twalwaka kuna Angola, twayiza moneka vo o luyalu lwabaka e nsi, luyalu kamona vo ke twesi Angola ko. Twabokelelwa, konso nkumbu zina luzeye, Zairense, kingandi, e diodio diaka diatuvutula kuna nima. Ale ye nsoni twatuka zau kuna Kongo, twabanza vo nanga tukukidi. E nsoni zo zizidi kudama kwa wonga. Ale, kuna nsangu, kuna Luanda ya twalwaka ya muna 76, 77. Avo kuna ye ngolo ko kulendi lenda vaika kwa vova vo, o nge u musi Norte. Iyo vo, vova e Kikongo. Kikongo kiamonekenanga vo, bon, ke twizidi vova ma política ko kansi, UPA FNLA i lekwa ina yawonso banwanenanga. Então, e diodio diza kutuvutula kuna nima. Yo ponto yiza kutuvutula kuna nima. Ya wonga. Então, wonga ye nsoni, oui. Nsoni ye wonga, i lekwa yau yole, yavutula e Kikongo kuna nima. Twavididi. Alors, e kiuvu kia nengwa Masamba nge vo, aweyi tuvanga, muna muna tanina, muna tanina e Kikongo, parce que vova ka diaka. Oui, ke vena diambu dia mpasi ko. E tuvova kina vo Nzambi nungunini moyo, nungunini zingu, tuna vava. I muna kuma kiokio, tata Makondekwa, wakala na base ya malongi mama, ye papa Mpanzu kuna Londres. E lekwa ya mpila yo fwete kala yayingi. Tukutakanu twa mpila yo fwete kala twayingi. Tudisonga, tuvaika, muna tutulu kieto kia mfulu. Twavova e Kikongo, ndinga eto, i yeto tufwete yo vova. Avo ke tuvovele yo ko yeto Kikongo, tuvovele kio, e Kikongo vila kividi. Avo kividi e Kikongo, o yeto tuvidi. E wana eto bavididi. E mbandu ilanda kuna nima ya tekolo eto, ivididi. Kikongo ke kikala diaka oyo tanina, oyo vova. Então, tufwete katula e nsoni yo wonga. O yeto, comme solution tufwete baka, o yeto tuzeye kio vova e Kikongo, tutezanga kio vova, tufwete kio vova. Kondwa kwa lekwa yau yole, kondwa kwa nsoni, kondwa kwa wonga. Mina e mécanisme ina tulenda, fulu yankaka ina tulenda vovela Kikongo. Fulu weke vana vena e ndonga wantu. Lendi vova nsoni ko, a se afirmar vo, a nge u Nkongo. E uzeye vova Kikongo. O zuzi, encontro yayi yavita yo baka lumingu twavioka, lumingu tole twavioka. Ma lumingu luna twawizana ne tata Mpanzu, kelenda kala kuna ku Italia yenda, longo yenda sompa. Longo, mwana yenda sompesa longo, mwana nkwezi ame yenda sompesa longo, yenda fila kuna nzo a longo. Então, vana twavwanda, mbo vavo ito kina vo nge yakala sompa nkento Nkongo. Wewe tukusompesa mwana nkento, twa Kongo. Então, tuvovela muna Kikongo. Akaka bayangalala. Akaka basaula diodio diambu. Yana bena bakinu muna nsoni, yana bena muna wonga. Ke twawizana ko. Mais mono, ya insistir até kuna nsuka. Kikongo kite vova. Donc, fulu ne yayina ya longo, muna sompa longo, fuka ikalanga. Fuka ikalanga. Kwa fuka yoyo, e mpova zozo kizina ko muna ndinga zankaka. Muna Lingala kizina, una tusompeselanga eto a Kongo, ke wau ko bevovelanga muna Lingala. Una tusompeselanga eto a Kongo, ke wau ko tulenda vovela muna français, muna italiano, muna konso ke ndinga ina kwa. Bena yeto. E terminologia zeto tuzeye muna Kikongo. Então, o kizivovela onge ko muna fulu ya mpila yayina, i Kikongo kina kikuna vidingi. I Kikongo kividila ko vo tuka dati kingandi Kikongo kikavovwa diaka ko. Na. I Kikongo kina muna vidi muna kete kete, muna kete kete, muna kete kete. Na lembi kudisonga vana fulu kina wantu, onge Nkongo. Vovele Kikongo, o wantu bawila. Nana bo bevisa ko kansi onge vovele kio. Yana bekala interessado, bekala ye luzolo lwa kugwa, si bagwa. Ila musuna kido zuzi kuna Italia. Yana bakala kiese kiagwa, bakuza kufelicitar. Ah, tata nge, oui, zolele mambu ma kisinsi, oui, zolele. Diani, zolelanga, konso ke ntangwa tukutakene, tevova Kikongo. Si bakala yana ke bazeye kio ko. Kansi akaka yana bazeye kio, si basasila kwa akaka yana ke bazeye kio. Bon. E fulu yakaka tulenda vovela Kikongo, i muna tufwa, vo tufwa tuna twau, tuna leka nge sanzala, tuna leka nge zalala. Então muna fulu yayina diaka occasion ya mbote muna songa vo o yeto Akongo. Mumba vana diaka vena ye fu isadilwanga, fu ya yeto Akongo kaka. Ke ina muna ndinga zankaka ko. Fu ya yeto Akongo, una tuzikilanga mafwa meto, ye una tudidilanga mvumbi zeto, yeto kaka tuzeye yo. Então vena ye maka mambu, ke tulendi mo vova muna francês, ke tulendi mo vova mu kingelezo, ke tulendi mo vova mu ndinga zankaka ko. Muna Kikongo kaka na mo vova. E diodio sida fila, sida vatumuna ndinga yeto ya Kikongo. Então, muna zinzo zeto, ya importante, muna zinzo zeto, wana tufwila utila mwa mu nsi za kinzenza, ete kubalonga Kikongo. Awe tukubalongele Kikongo, muna baka kubavwandisa vana kiti, ale, eki nkombo, eki ngulu, kina. Na, e momo mawonso si, kansi bafwete teka gwanga ntete e Kikongo kieto. Teka gwanga ntete, uli o tata yo nengwa muna nzo bevovanga Kikongo, bafwete mokenenanga muna Kikongo. Bafwete mokenenanga muna Kikongo. Wana si bakala interessado muna gwa ndinga papa yo mama. Ma e Kikongo kieto, tukipili ko língua materna, c'est-à-dire, mwana ke wutukanga, i ndinga ntete yo ke gwanga muna nzo. Diodio ya kasila vana lusadisu kuna kwa mbandu ina ilanda. Mono mvova, ndinga ntete yazaya Kikongo. Aya, yawutuka, te kina yenda kuna sikola nanga mvu 11 yakala miau. Kikongo kaka yavovanga, usaenda kiancho longoka francês kuna Kongo. Kikongo kaka yavovanga. Então Kikongo kiokio, kana kutu muna último dia ya luzingu lwame, kisa kio vilakana ko. Ma, muna nzo yatuka kio, mama i ndinga yo kavovanga, se ame i ndinga yo kavovanga. Na vata dina diawonso kakala i ndinga yo kavovanga. Portanto, tufwete sisa e kiekwa kiokio kwa wana eto tuwutanga, ya tekulu eto. E diodio i ponto zole mbwene, ye zavidisa, itavidisa Kikongo, ye ponto antete, una una lembi kio vidisa kikilu, toyantika kio vova. Yantika vova Kikongo, ke tufwila kio nsoni ko, ke tumoni kio wonga ko. Tumoni wonga ko, ke tufwila kio nsoni ko, tuvova. Kansi fu ya vovela Kikongo, mwa mu nzo eto ntete, yo wana eto, i mu bafwete tuka ogwe Kikongo. Kuna kwa yeto kuba. Na kwa yeto kibevovanga kio ko, kuna kwa Papa Mpanzu kuna Londres, malongi mambote mevanwanga kuna ma ndinga Kikongo. Konso tata mina malongi momo mana, kuna ntwala, kusikisika banza, ah, si, nzila mbote yadiata. E longoka muna sikola. E longoka muna sikola. Ansidi wa mono, nzila ya ilu mpeni mpasi ya vova, yazayisa wana ame akala, ambuta bena, zeye ko nanga bena en ligne, bena en ligne. Yazayisa vo, ma ma Kikongo tuvovele unu, lukala ligado. Mbenze vo nanga bena ligado. Portanto i ponto zizi mbwene mono tevova. Zeye ko kana vo diambu nsisidi kana vo tuvutudi kaona kia ungene mama Samba. Ilendi vovanga kaka ko wana sia kituka. Ingeta, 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 tutondele muna mvutu kikilu otomene kutuvana, mambu mama mole ovovele, mambu kikilu mamfunu. Mana mena vo tukatule nsoni, tukatule wonga. Wau wokadi. Ndinga zankaka vovoka zeti mavovokanga, yeto kani kaka Kongo tumwenanga e ndinga eto a Kikongo nsoni, ye wonga. Vo wawana kuti yo muntu ovovanga e Kikongo luzayanene kweno kanti mu nzila, vo umvovesa kaka weli. Yani, muna ndinga za kinzenza kaka kuvutulwila muna kinsoni, se bavova vo e Kikongo kevovanga mwisi vata. Idina vo, kwa mpangi zame, kwa baleke bame, kwa wana, kwa Singa nini mimi. Allô? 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 Ya, mavimpi kwa Nengwa Masamba, mavimpi mpe kwa nkuluntu Ndwalu. Eduardo Karistu, ina monanga bumuri, ina toma kunulanda, ekuma, mama mambu avo yeto matadidi vo mena vioka. Ntangwa kikilu tuvananga twalandanga, ekuma mambu matadidi yeto mosi. Kiuvu kio Nengwa Masamba kavene kwa nkuluntu Ndwalu vo, nkuluntu, tumevana mpe mvutu za mbote, kansi o mono diaka diambu yadi kwiza kudikila, diambu nzolele vova vo, e Kikongo e ndinga eto, e fulu kikilu tufeti telamenanga muna mavata meto, muna nzo zeto, o nkento yakala. Ekuma vo nsoni omona muna vova e ndinga aku kuna lufwa, ovo kuna nkinzi, kansi o mu nzo aku, kevena muntu omwene mfunu ko. Isongele vo, oyeto wau tuna vo, oyeto atubokelanga vo tandu kia lukau, tandu kia vana o lukau, tula muna nkuti vo, geração sacrificada, porque nós fôramos sacrificados. Ekuma, tuvo twayenda e fulu yawonso, twayenda vwanda, twayenda zingila, kuna tukalanga vo e ndinga eto ke tuvovanga diaka ko, ekuma vita zayiza, e kingandi. Kansi oyeto muna nzo wau tuna vo, nukala vo nkento yakala, nuna vwandanga muna nzo. Kani kutu vo nkento yakala, Lingala nuvovanga, ekuma wau nantu kavova vo génération sacrificado, génération sacrifiée. Ekuma ya ndinga nakulukila yo kala, ya ina nukala, ova kansi kuna kwa wana eto, vo mwana kusite, ya dele dia, bosi nkambi dio kutoma vutukila. Kuna kwa wana, oyeno angudi, feti yeno toma kalanga yo wana. Navovanga kwa Nengwa Masamba, kwa ngudi zawonso za nkangu wa Kongo, zina kulanda. Konso vana fulu wa mukini. Kuma o ngudi, yandi nlongi ya ntete muna mwana, yandi ovananga o mwana ntu. Yandi kalanga yo wana. O wana, numokenanga yau muna Kikongo. Kani kutu vo e nkento yakala, ndinga nkaka numoka, kansi kuna kwa wana, numokenanga yau Kikongo. Ekuma kuna kwa yeto, i mpasi, tuvanganga e ngolo. Kansi kuyantikila kuna kwa ngudi, kani yo se, yo ngudi. O wana eto tufeti mokenanga yau kuna Kikongo. Kani kutu oyeno, nu kila kweno, o Lingala nuvovanga, konso ndinga nuvovanga. Kansi o mwana kwena mokena yandi, numokenanga yandi muna Kikongo. Vava wau, okwele. Wau kwa nkuluntu diaka Ndwalu yadi kwiza vutuka. E nkuluntu Ndwalu, watoma vova, kansi mambu ina monanga ina vo, oyeto ke tudivanginga victime, twakala vo victime, yeso yeto awantu ango, oyeto kwa kaka Kongo dia Ntotila yeto, katuna vo victime, ya ndinga eto itali ina vilanga, kansi y'akweto, kitu yeto, mpe diaka kuna Kongo dia Kati, ya kani kuna Kongo Brazzaville. Kansi ke faute eto ko, ekuma mindele bazevo, wa bayiza kuna Afrique. O nkangu bayiza wana, nkangu wakala nkangu asukuka, nkangu wa Kongo. Amindele batomene ozavo, ayo nkangu. Quem foi sempre será. Wau o nkangu, avo nkangu asukuka bakala. Una tukuba vane kimfumu. Bosi diaka besikidisa akwau. Amindele, tumwenanga vo nkangu wa Kongo, kani kuna Kongo dia Fwa, kani kuna Kongo dia Ntotela, kani kuna Kongo dia Kati, nkangu walomba e kimpwanza, nkangu wa Kongo. Kani kutu twele kuna Brazil, ovo ku Haiti. Amindele diadi dia bazedi. Kansi oyeto Nkongo, tufeti kala kaka ke sangi, ekuma oyeto yalwa tuyalwa. Yala bekutuyala. Mamu, yalwa tuyalwanga kwa nkangu mia nkaka batuvanga vo muna ntoto mieto, tweza yalwa kwa wanza, kwa kati ntau. Vo nkangu ozolele yala, e diambu diantete ofeti yala, kitu kuponde ndinga au. Tumwenanga e ndinga tuna fwila. Nanga tuna monanga e ndinga ina viokanga yo Rusu, yo Ukrania. Kivova kwayingi ko, ovova kwayingi, nzoko nzoko, mbutu dia mvovo, ina kunulanda, ntondele. Ingeta, tutondele Mbuta Mayingi, muna kudikila e ngindu ovava, yo kikilu tuzolanga, na moko kieto, kikina kaka koko kiakanga. Allô? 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 Oui? Allô, tuna kugwa, kiambote kiaku. Allô? Mono? Kiambote kiaku. Mono Ntimu Ntende. Nuna kugwa? Ingeta, tuna kugwa. Tata Ntimu Ntende, tuna kugwa, vova kwaku. Mu retard ita kuza lwaka, miniti mia yingi mita luta, bosi kuza lwaka. Ngiangalele muna mona tata, kilende nkumbu a tata Eduardo. Ingeta. Edi kaka nlomba, kadi ngita mona e sinal kena ya mbote ko, numvana e nimero ame ya telefone, twasinga mokena. Diambu ko, tata Mpanzu, bosi ke kumvana e nsinga aku mpasi vo lwabokana, lwamokena. Omo. Nanga tata Ntimu Ntende keta toma kutuwa kiambote ko, keta toma kutuwa ko, kizeye ko keti lenda zenga wabokela diaka, kadi ke tuta toma kwizana ko. Shavo. Ingeta, i una nkele vova vo, mbuta mayingi okudikidi mpe diaka e ngindu zani. Kansi vana oyeno mpe amase, lukutuvovesanga kaka yeto angudi, yeto angudi, ovo vo kikilu va yeto angudi mono mpe, dinda mafioti ndinda manga, kadi muna nzo, e salu kia yeto kweto angudi tutoma kalanga yo wana, kansi oyeno mpe mase, e salu kiokio kia yeto awole, ka kia yeto kaka ko. Kia yeto awole kikilu. Kwa yeto kutu twaiza vo ku nsi za mindele tukalanga. E salu kiokio ka kia mono kaka ngudi ko, kansi kia mono ngudi yo nge ye se. I dina vo, ovavana kikilu, omono ngudi yo se mpe, vo se Kikongo ke vovanga vo Nkongo mpe, tuvange ngolo mpasi vo twalongesa mpe o wana e ndinga eto. Kafwidi kwani diambu ko, i dina vo tuna kaka vava, tuna kwenda kaka o kunima ntangu eto vo, nki, aweyi tufwete vanga muna tanina e ndinga eto a Kikongo muna nsungi yayi, ntu a diambu kikilu tuta vovela ovava. I dina vo, tuvovele kala mayingi, mambu mamole tata Dualu kavovelenge vo, tukatule nsoni, tukatule wonga. I wowo kikilu, mono Madia, i mono ndwayo, yakatula kwame nsoni, yakatula kwame wonga, yaiza toma kudisunzula mu ndinga ya Kikongo. I dina vo, kani wantu awole, batatu, baya batadidi, ya matondo kaka, ye kansi itwe ndinga eto ina vwatumuka kaka. I dina vo, kwa yeno mpe lukutulandanga, ke lumoni nsoni ko, kwa yeno kikilu luna vo lwa Kongo. Luna vo muna Mbanza Kongo, kuna Uíge, kuna Cabinda, kuna Kongo dia Kati, ovo kuna Kongo dia RDC, kuna zunga kia Kongo dia Kati, kuna nsi a Congo Brazzaville, kuna Gabão, konso vana bakamenenge una vo Mukongo. Tukatula kikilu e nsoni zazina, tukatula wonga, kadi kiadi e ntantu kikilu kivananga, olwaka vana zunga kikilu kivovokanga e ndinga Kikongo, zunga kia yeto Akongo, kansi ndinga zankaka okwenda kugwana. Kimputulukezo kaka okwenda kugwana, Lingala kaka okwenda kugwana, Kifalansa kaka okwenda kugwana. E ndinga eto a Kikongo ina fuka kikilu. I dina vo, twaiza toma sunzukila ovava, yeto Akongo, mpasi vo twavwatumuna e ndinga eto a Kikongo. I dina vo, kwa ngeye uta kutulanda, nsatu una ya kwiza mokena yo mono mwadia, muna ndinga eto a Kikongo, kumoni nsoni ko, masono meto mabokelela WhatsApp, ina vavana, bokela, vova vo mono mpe nzolele vo ya mokena muna ndinga eto a Kikongo, mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga Kikongo. Ndinga Kikongo ina kwani bonso ndinga onso, bonso Kifalansa, bonso Kingelezo, bonso Kimputulukezo, bonso Kiitaliano, bonso ndinga zawonso za mindele, Kikongo mpe mpila mosi kwani. I dina vo yeto Akongo, tutula kikilu e Kikongo va fulu kiantete. Mono i una kwame nzolanga toma vovela vo kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, kiaku mbuta. Kiaku mbuta, i dina vo bambuta bavova vo songa nlembo mbuta, i dina vo yeto tuzisonga nlembo eto muna ndinga Kikongo. Mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga eto. Mavimpi maku ngwa nkazi Ndwadele da Silva. Kiambote kiaku. I dina vo tata Dwalu una vavana muna Kikongo kadi Dwalu, muna Mputulukezo bavovele Edwalu, muna Kikongo Ndwalu. I dina vo yo tata Dwalu tuna yani ovavana, tuta mokena mo mu ndinga eto ya Kikongo. Mavimpi maku mama Maria Nkenge, mavimpi maku kikilu konso vana wina. Tutondele kikilu muna mbwetete ututwikidi mbuta Ndwadele da Silva. I dina vo tuna kaka vava kunima ntangu eto tuta kwenda. Wau, kwa nge tata Dwalu, zayisa ntete nkangu awonsono wa yeto Akongo. Wa yeto Akongo. Vo, o yeto kutu tuna vo, ku nsi za kinzenza twina. Kansi, ke tuta mona nsoni ko, tuta vova e Kikongo wau kwa nkangu awonsono wa Kongo. Kita vovela kaka ko vo Kongo dia ku Ngola, kina vo yeto twa Kongo, twa zunga kia Ngola. Ke yeto kaka ko, kansi Nkongo awonsono konso vana kena, lundoloka konso vana kena, Nkongo yani awonsono. O yeto tuta vova e Kikongo. Wau, o yau, kia kuma kwani kikilu. Tukatula ntete nsoni yoyo ye wonga. Kia kuma, ovo. Imwene ko mau masonamene vana. Mbuta Mayi kavovele vo kuna Mbanza Kongo unu, Lingala bevovanga, diambu dia nsoni. I mau momo kadi tuta vovela vo, unu kiaki okwenda lwaka, okwenda tukumuka e fulu, e Lingala dia kuma kwani vo se dia nza ya mvimba. I ndinga kwani mpe ya yeto mpe kwani, o wantu a zunga kia Afrika, i ndinga eto kwani mpe. Kansi, konso muntu katula ntete ndinga ani kuntwala. Kadi yau angala, e Lingala i diau. Kansi o yeto twabaka dio twatula dio vana fulu kiantete, ndinga zeto tuta tula vana fulu kia nima. I dina vo, tufwete vanga kikilu e ngolo mpasi twavutula e ndinga eto vana fulu kiantete. Wau, kiuvu kiame nkele vanganga kwa tata Dwalu. Nkia malongi ofwete vana kwa nkangu awonsono una vo wa Kongo dia Ntotela kansi ke bezolanga vova Kikongo ko? Nkia malongi olendi kubavana? Mvovo kwa nge wina tata Dwalu. Bon, ntondele, ntondele, Nengo Masamba. E longi ina kwani muna kiuvu kiame vo muna mputuluzi na mvene. E tuku dia mvidilwa Kikongo, ovele dio kala nsoni ye wonga. Na kwa wau tusidi wau kuna nsi a Ngola, parce que mono nzolele vovela ntete Ngola, Makongo mo mau matatu tutangidi, ke twalweke vana tezo kina tuna bunda e Kikongo. Wau tufwete vovela ntete Kikongo kieto kia Ngola. E tezo kieto kia Ngola, e kuma kiantete kia nsoni, kiakatuka. Mase twavutuka kuna nsi eto. Ale, kuma kia nzole mpe, kia wonga, i unkuta, kiakatuka. Kuma wau kuna Ngola, ke vele taka muntu na kangama ko, kuma kia savo, e du nord. Kikongo kia Ntotela, kavovele vo, sangana tufwete sangana, ke vova kaka ko. Ingeta, i wau kikilu, tufwete sangana kikilu, tufwete kikana, ke vova kaka ko, i wau. Tufwete vanga, mvovo kwa nge kwani kikilu. E programa. E programa ya sangana ina. Muna ntu ame umoni programa ya sangana, e Makongo mau matatu ina. Kansi, tufwete teka bonga ntete ko kunsi eto. Vo tukitukidi twa muntu mosi, Kikongo kitukivovokele kia beni, tuna ye nkanda, vo tule sangana wantu yana, akwa Kongo dia Kati, bena déjà ye nkanda mina miasisa ki asi Belge. O yeto kizeye ko kuna Ngola kana kuna ye nkanda miasonama muna ndinga Kikongo. Afuti yeto kido sangana yo yau, si twa minwa, si twa vila. E ndinga Kikongo kieto vila, e vila, e kiau tubaka. Ma tufwete sadila ntete Kikongo kieto, twasa kio muna nkanda, twasoneka kio, i bosi tusinga kwenda sangana, tubokelesa lukutakanu lwa Makongo mamatatu. Kansi nga vo i wau, kuna kwa mono, Kikongo kieto tufwete kio teka kubika ntete kia kwa ku Ngola. Ya kwa ku Ngola ntete, tekala ntete Kikongo kimosi kwa ku Ngola. Bosi tusinga bokela lukutakanu, yevo Congresso ya ndinga Kikongo, ina isangisa Kikongo kia Ngola, Kikongo kia Kongo, kia República Democrática do Congo, Kikongo kia Congo Popular, ye Kikongo kia Gabão. E oyo é um plano futuro. Nga vo i wau, tufwete teka bongesa ntete Kikongo kieto kia ku Ngola. Bon, muna vova vo, eno akanengwa, yeno luna ye mbebe yo, ye kiyekwa kio kia longa Kikongo kuna kwa wana, oui, ludi, mono mpovele mpe kala kuna yantiku. E kuma, amindele kutu bebokelanga vo língua materna. O mwana ovovelanga muna ndinga ina ivova, kigwanga kuna kwa ngwandi. Ina ivovanga ngwandi, mwana ina kitumbuluilanga. Ibokelwanga vo língua materna. Ke tuvovele ko vo yeno kaka luna ye mbebe yo, yeno na kiyekwa kio kia longa wana, ko yeto akala mpe, oui. Tuna kweto ye kiyekwa kio, mbebe yo. Kansi, o mwana omokenanga kwayingi yo ngwandi. Ozinganga kwayingi yo ngwandi. Ovovananga kwayingi yo ngwandi. Amindele kutu, yani bebokelanga vo língua materna. Ndinga a ngudi. Ndinga a ngudi. Donc, Kikongo kieto yeto, ina ndi língua materna. Mono mvovanga, ovele wakala, kia ndinga ntete yavova muna luzingu lwame lwawonso, Kikongo. Te yalwaka na âge de 2 anos, bosi yaenda kuna República Democrática do Congo, yakota escola, yantika longoka francês. Kikongo i ndinga. E Kikongo kio, kwe yawila kio? Muna nzo a ngw'ame, muna nzo a s'ame, vana vata diame. Tanto, é com muita razão, mama Masamba, kumoni dio dia luvwezo ko, yeno angudi, yeno angudi zeto, yeno, tufwete kala, vo i vo yeto ana makala tulenda longa, yeto mase tulenda longa Kikongo muna tezo kia 30, o yeno 70 luna lwau. Nge ngudi, nge okutuyemeka, nge okutudikila, nge okutusukula, nge okutuvanga mawonso, mwamana mawonso vanga, nge una mu vova muna Kikongo. Mwana unagwa. Mwana unagwa. Nge. Donc, mama Nkenge kavovele. Mama Nkenge kavovele ludi kikilu, kadi o ku Ngola, o masono ma Kikongo kwa nkatu. Mama Nkenge kavovele o ku Ngola, masono ma Kikongo kwa nkatu. Kondwa kwa masono, malenda ko yo kala. Malenda ko yo kala kansi, ke mena ni mpila mosi kuna Congo Democrática, kuna kwakala je misoniki. Aki Batukenza, quelque chose comme ça, wasoneka kwayingi muna Kikongo. O yeto twakala mpe wantu asi Ngola basonekanga muna Kikongo, nkumbu veki vilakene ko bo. Tezo kia tata Makonde ko twasisi, tusisile nani kiaki, Malongi mama, yani mpe soneka kasoneka. Kele kasoneka ko nga yeto toli mugwana ko. Então, yeto tuvovanga Kikongo, tufwete soneka. Tufwete soneka, nda tuma lunda Kikongo, yo saula kio kwa wantu nkaka, kwa wa kwa mbandu ilandanga. Tufwete sonekanga. Una vova kaka ko, mbazi mbazi vo kina dia aku, una bamu fulu kiaku, vava fulu kia kingine, ke vena ka muntu vovela vo. Kansi vo si luluzi digwana e papela zina wasoneka, vava yani kasoneka, vava yani kasoneka. I muna diodio, projet ngina yau, ya soneka, o sosokesa e mvovo mia Kikongo. Twamisa muna nkanda. Bon, vo tuvovele vo, par exemple, tezo ndina bonga vo, nona ndina bonga vo, vena mvovo miayingi, misonekeno kumosi, kansi e ntangilu ke ina kumosi. Vo tuvovele vo mvula ye mvula. Mvula isonga kisaka, lulendo. Mvula. Kansi, vo mvula, chuva. Donc, muna sosa kese mpila mosi ni miomio, tufwete vwanda twasoneka. Tufwete vwanda twasonekanga. E masono na Ngola, bon, kikwikidi ko vo mena kikilu mayingi tezo kia kuna, kana kutu kuna Congo Brazzaville. A Français baviokela ko, nanga basisa, kansi ke basisa ne mpila mosi kuna Congo dia kati ko. Moko kuna mono nzeye, mono mpovele wo kala kuna yantiku, escola primária, mu Kikongo twalongelwanga. Ti muna troisième primaire, Kikongo twalongokanga. Aula twakala au ya Kikongo. Malongi ma Kikongo. Nkanda mwesi twatanganga, gramática ya Kikongo. Après muna, vana ndambu a gramática yoyo, vena ye savu. Savu ye vo ingana. Yasonama muna nkanda, twatanga. Twatanga. Donc, oyau kuna Congo Democrática, bena kuna ntwala muna diambu dia Kikongo. Mas o yeto, mamu tezo kiaki twina, kilendi tambulwila ko vo twenda bundana yo yau, senão, osi bekutuvidisa, osi bekutumina. Teka sadila ntete kiaki Kikongo tuna kiau, mama mawonso tuna mau, mpila yayi tutavangila, tutasadila ntete muna mpila yayi. Vo ikala vo i vatumukini, yele kuna ntwala, o luyalu lutuzaidi. Então, tulenda bokelesa o lukutakanu lwa Makongo mawonso bevovanga Kikongo. Avo i wau, muna mpila mono mbona, nga tufete tekasala kweto ntete, yeto yeto. Nzeye ko kana vena diaka e kiuvu kina kiankaka kisidi. Nau, o mvovo kwa ngeye ngwa Masamba. Ingeta, tutondele kikilu muna mpova zaku. Tutatoma bakisa kikilu kadi diambu kikilu tutoma kwiza vwandilang' o vava, muna mokena mama matadidi kikilu ma yeto a Kongo. Wau, e diambu dimosi diaka ntoma monanga vo, mu nsinga mieto tuvovelanga vo mu Facebook, mu, ingeta, ntondele kadi mbuta mayingi, o ngudi olonganga ntete, ingeta, ntondele wo. Wantu ayingi bevovanga vo, mono vo kina vo i musi Uíge, ku ndambu a Mbembe ngina, vuza vova vo, e Kikongo kia yeto a Mbembe, kiambote kina. Okwenda kuna esi Makela diaka bavovele vo, e kieto i kisundidi. Olwaka ku Ndamba, Ndamba mpe vovele vo, e kieto i kisundidi. Olwaka diau ku Soyo, Soyo vo, e kieto i kiambote. Olwaka ku Mbanza Kongo, e kieto i kiambote. Wau e mvita zozo tukalanga zau vo, za vova vo, e kiame Kikongo kisundidi, e kiakina ke kiambote ko, e kiakina ka bazeye soneka ko, ka bazeye vova ko. Mu kuma kia nki bevangilanga wo, aweyi tufete vanga mpasi vo twakatula e nkindu yoyo, twatula muna ntu mieto vo, e Kikongo kimosi kwandi kaka kina, kansi e mpila ya vovela, nswaswani ikalanga, e diambu disundidi vo, o musi Ndamba utavova, o mono musi Mbembe, ngita toma kumbakisa, ngita toma kuwa mana ketavova. Wau weyi tufete vanga mpasi twakatula e ngindu mio mia mvita, kadi mfete vovela mia mvita. Mvita nwanina muna kuma kia Kikongo, Kikongo kimosi kansi mpila za vovela, mpila nswaswani zikalanga, mpila mosi kwandi mpe e ndinga za mindele. Oku Ngola Kimputulukezo bevovanga, oku Portugal Kimputulukezo bevovanga, oku Brasil Kimputulukezo bevovanga, ye nsi zankaka mpe zayingi zivovanga e Kimputulukezo. Kansi e mpila eto a vovela ke ifwanananga ko, wau e kuma, una yeto a Kikongo wau, bazolele kaka vo, e Kikongo eki i kisundidi, eki ke kina kiambote ko, weyi tufete vanga, i nkia malongi fete vana mpasi vo twavuvika kikilu e ngindu mieto va fulu kimosi? Mvovo kwa ngeye. Bon, e dio mpovele dio kala kuna yantiku, dia sa vo, konso ke muntu kemona vo Kikongo kiandi kisundidi dio bwete. Fete, eyoyo diaka barreira. Eyo diaka nkakidi kisu muna vova e Kikongo. Nkaki kikilu muna vova e Kikongo. Tulendi kwenda kuna ntwala ko muna mpila yoyo. Konso ke muntu kevova Kikongo kiandi kina kazaidi, konso omvovelanga mono. Tulendi kala ye nsoni ye ngatu wonga sa ko vo, o mama Masamba, ke ani kevovelanga, o mono ke wau. Na yo vo papa Mpanzu, ani kevovelanga, mono ke wau ko. Nkatu. O tuna kuwizana kaka, e kiokio i passo kuna ntwala. O tulenda kaka kuwizana muna Kikongo kieto, eyoyo i passo kuna ntwala. Eyoyo i passo kuna ntwala. Katula kwandi mu ma sa vo, eyoyo i barreira yo tufete vencer, i barreira yo tufete zomboka. I nkaki wo tufete zomboka. Ka sa vo, o, ningandi kevova Kikongo kiambote ko. Ke vena kwandi Kikongo kiambote ko, kiawonso Kikongo kieto. Kikongo kwandi kaka. Ke vena kwandi kina kisundidi, kina kia muntu nkaka, nkatu. Konso una tukavova ko ngeye ngwa, francês yeto ka ku Belgique, mpila nkaka. Bo ulueke kuna Suisse, mpila nkaka. Bo wele kuna Canada, mpila nkaka. Mas yawonso yo ibokelwanga o francês. O basilu vana, vovana bevovana yo kuwizana. Ediodio muna primeira fase, i wo tufwete tambulwila e Kikongo kieto. Tufwete kio tambulula muna mpila yo variante zina, pronúncia zina diferente. Kansi vo Kikongo, Kikongo kaka tuvovana yo wizana. Avo ke tuwizanene ko mpila nkaka. Kansi vo tuna kwizana kwetu muna Kikongo, então, e Kikongo kietu kina kaka kimosi. Kansi ka o muntu te ka tulomba vo tufwete kala kumosi e Kikongo kia Kongo. Kwakuna bosi kuna sakisa teke problema. Parce que oyau mpe bena mpila au ina bevovelanga. O sona ntekele vova, bosi bekutumina. Oyau ndonga déjà bena, e Kikongo kia kina déjà muna nkanda. Bosi bekutu obrigar twavovela, konso na masona mena muna nkanda miau. Muna mpila yoyo yetu vila tuvila. Muna lembi vila, teka sala nti Kikongo kietu, tuvovela nti Kikongo kietu, ya kwaku Ngola. Teka ke vovela nti kwaku Ngola. I bosi tusinga, e fase ilanda, tala, wetu fwete kio sonekena, de vovo dia kavena problema ya nkaka, ya nsonekena wa Kikongo. Alfabetização. ABD ya Kikongo. Okele lwanga. ABD ya Kikongo. E ABD yoyo, tufwete yo vanga, tufwete yo trabalhar, tufwete yo estruturar. ABD yoyo. Na vo ke tuvangilile kwaki, tuna buna na esi Kongo, bena déjà e ABD ye mama, maka kuna ntwala, bosi tuvila. Tanto, kizeye ko kana vo ndendele o vutula mvutu ili muna kiuvu kiokio, kansi munu ngina insistir mu vova vo, e Kikongo kietu kia Ngola, kimosi kwandi. Tuvunana kwetu ko, kimosi kwandi. Kivena kwandi Kikongo kina kiviokele Kikongo kia nkaka ko. Kivena kwandi Kikongo kiviokele Kikongo kia, por exemplo, nkwa Mbanza kalendi vova ko vo, e Kikongo kina kisundidi kia nkwa Soyo, nkatu. O nkwa Soyo mpe kalendi vova ko vo Kikongo kina kisundidi kia Damba, nkatu. O nkwa Damba kalendi vova ko vo Kikongo kina kisundidi kia Makela, nkatu. Eto awonso, vovana ka twawizana, e Kikongo kwandi yuna. Tanto, mvutu ile vovangene ngoma hii. Vova wizana, vo tuvovana kaka tuwizanene, dia matondo, diambote kwani, ntangu eto kikilu ilweke kwani kunsuka, o kumfokolelo, mpasi vo twafokola kweto, mpasi twafokola kweto, keti mvovo a nsuka una wau, muna nkangu awonso no beta kutulanda, ye bana bekwiza kutulanda o kunima, mvovo a nsuka mpasi vo twafokola kweto, muna moko kieto kia lumbu kia unu. Mvovo kwa nge wina. Mvovo a nsuka, ntude matondo d'abord kwa yeno a organizaranga malongi mama. Tuka nge Nengwa Maria Masamba, tuka tata Mpanzu Salomão, luna sala salu kumosi kia kufunga. E twaonso twaginula wa kwetu, tuginulanga o kwani wa Kikongo tevova. Tuzeye o kwani wa Kikongo tevova. Kansi muna vanga, marcar primeiro passo, a yeno. Então, muna diodio, i mvutuludi o matondo. Tuka nlongi yeno, yeno, na wakala yandi, tata Makonde. Konso kuna kena, o Nzambi kantambula. Nzambi kansadisa. Konso muntu zolele mokena yame, kaviokela kuna nzila ya ya tata Mpanzu. Oye, tata Mpanzu, yani mbwene, yani coordenador ya programa ya. Ati vo direto kazolele kuna kwa mono, ndele kusisa mpe número ma telefone, yo vene tata Mpanzu kafutiosa muna nsinga, parce que ngwilu kala muntu mosi lombele contact direct yo mono, então katambula kuna kwa tata Mpanzu. Oui, tata Mpanzu, yandi na kumvana, na kutusa muna linha, muna linha, yo yani ndio muntu. Kizeye ko kana kwe kezingilanga. Quanto a mono, en tout cas, ngina yeno kintwadi, konso dina luvava, ni vo konso ke tema ina luzolele vovela, ntwadi ambu na luzolele singa vovela, na ntwala, lunzayisa, ndenda kota ivo participar ivo vova muna tema yoyo, vo nkala wakubama, sia vova. Muna unu, mais uma vez, tondele, yambula o Nzambi, kayambula ko e ndinga eto ya vila, parce que ndinga ya ntete yasekulwa Bible. Wavuta minkwikizi, tuna wani Nkongo no vova kwa ke minkwikizi. Wanu vunini. Wanu vunini. Então, e ndinga ntete yo yasekulwa Bible. Twazola kio, twalembi kio zola, en tout cas, a mindele salu basala, muna sekula ndinga zau, muna ndinga eto a Kikongo. Eto salu kio diata kwa tubake muna malu, kwa kati, salu kio keto, kio vutukini. Kwa, vena ye mavula, vena ye masikola, muna tulenda mwena, muna tulenda wana nkanda mina miasonama, muna ndinga Kikongo. Muna mavula, muna makala missionário. Muna vula dia Mbanza Kongo, muna vula dia Damba, muna vula dia, kudi kuna vula kizeye ko, kuna Kibokolo, tata Makonde kwa kuna Katangila, muna ntakuli kuzaya. Então, muna mavula momo mawonso, tulenda baka e nkanda, mina mibasisa a mindele ma Mputulukezo. Nana baki bazolanga mo sunzula kwa yeto, katuvwidi ndinga ko. Kansi, milenda moneka wa. Bon, kuna Kongo mpe tuna ye mavula mayingi, mana malenda kala e nkanda miumbi. Kansi ntangu ke yafwene ko, muna miteka, muna kuna misosa. Sina kuna kwa yeto, nzimbu mikutudia. Nzimbu zayingi mikutudia. Mazimbu mi Angola, kunele mikondo baka muna lemba muna wonso. Tanto kizeye ko, vo wil, vo wedi, aka ndina vo vacances penal. Momo i nkedi mamu na vo, munu kia kia unu. Unu kia kia unu. Matondo, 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 akuna kwa yeno lutuwilu mpe. Avo ilu vo diambu na kituvovele ko, ivo diambu na kivovele ko. O kia zaya ko, Kikongo kiawonso kizeye kio ko. Kansi ongeye vo zeye diambu di masina ke tuvovele ko, então, singa kumbokela através ya papa Mpanzu, mpasi wazayisa wa tata Luteti kina kavova, edi kavova ke dina mu nzila ko muna Kikongo kieto. Então, mono sia longoka mpe, sia tomesa, sia sekula. Dodo. Ingeta, mfiaukidi kikilu. Mono mpe ntomene tonda kwayingi, mfiaukidi muna tambudila e mbokelo eto izamokena yo mono mwana Kumadia. I dina vo, mfiaukidi kikilu kwayingi, ntondele mpe kwayingi kwa tata Mpanzu wamvana e fulu kiaki mpasi vo, mono yakala ntwadisi a nsinga eto wau, a moko kieto vana nsanda, vava vatuvwandilanga. Ke divovele ko vo, mono intomene zaya e Kikongo kiawonsono. Mono mpe longoka kwame ilongoka, kizaidi kwame Kikongo kiawonsono ko. I dina vo, kwa ngeye mpe, mpangi ame, konso vana wina kumoni nsoni ko, vo olendi mpe sala e salu kia mpila yayi, kumoni nsoni ko, vanganga kio, mpasi vo vavwa tumonanga kaka e ndinga eto na fulu yawonsono. Kadi vo yeto tuvwidi e ndinga eto tutamone nsoni, tutaswama, e ndinga eto mpe itafuka. I dina vo mvutwidi kikilu e funda dia matondo kwa ndonga onsono ikele yeto kintwadi omu nsinga wau, i kwa ndonga onsono mpe isinga kwiza kututala o kunima, kabakele kintwadi yeto ko mwa mulokole kiaki. Kansi bana besinga kwiza koko kunima, batutala, iluvene mpe matondo meno, muna wola luvana vo mpasi lwalanda moko kieto. I dina vo, tuvutwidi mpe diaka e funda dia matondo kwa Mfumu Nzambi, kadi yani utuvene nswa, utuvene o mwela, utuvene o vimpi wambote mpasi vo twakala mu lumbu kia unu, twamokena mu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, vo Nzambi okutuvana diaka o mwela, okutuvana diaka o vimpi wambote, muna lumingu luta kwiza, bosi tukwiza diaka mpasi tuzamokenena diaka mambu matadidi kaka ma yeto Akongo. Ke luvovi ko ko, mambu mamosi kwani kaka ndeti bekwizanga mau mafwanana. Kadi, vo katuvovele mo ko, kwe dia nkia mambu dia katuvovele. Ke tukwiza vovelanga mambu ma zonza ko vava, ke tukwiza vovelanga mambu matadidi e zingu ya wantu ko, kansi mambu matadidi e kinkulu ya yeto Akongo, ye ndinga eto ya yeto Akongo. Nge vo tomene zaya e kinkulu kia Kongo, bokela, vova vo: nzolele mpe mono ngiza songesa mpe mana mono nzaidi muna ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, e nsinga i wau wowo lubokelanga, lusonekanga mpasi vo, vo diambu mpe mwene vo vava ke ditomene vovoka ko, na papa Dwalu kavovele ko, ke ditomene vovoka ko vava, lusonekanga, lubokelanga vo, ova, ana lwadivangila, ana luvangila, lutavana mpe e ngindu. Wau wowo tufwete sadila, o nlembo mosi ke utetanga nguba ko. Kansi nlembo mimiole vo miayingi, e nguba tetoka zitoma tetoka. I dina vo, lwiza twasadila e kintwadi, lutulanda muna YouTube, tunina muna nkumbu a Kikongo Talk Show, mu Facebook tunina muna nkumbu a Malongi ma Kikongo. Wantu mpe bana bazoele longoka e Kikongo, lubokela kaka, luvova vo: mono Kikongo nzoele longoka. Bosi lumokena yo tata Mpanzu mpasi vo lwalongokanga e Kikongo. I dina vo, tufokwele kweto, mu lumbu kisinga kwiza, bosi tukwiza diaka vo Mfumu Nzambi kutuvana diaka e ngolo. I dina vo, yoyo lutoma sala. E kietu kietu, yangani yangani. Kawau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Isi buli matu, widi, i konzo dieno.